Nenggitu kole de cai lau kali. Meu ceki anak rona keta kole de kut sembeng agu jaga one tana data empo koes. Kut one tana data kali apa ata ngoeng nuk agu tenang koen hi Kristo kali kut cai olo koe ngasang cita-cita koe diha. Kudu hia keta kali dia olo nitu de. Ngadak dia rangan, sinto dia tilun, cengka dia matan, buka dia nain. Kut sanggen tae titong agu toing de dosen kali kut pukul one pucus liha, na'a one nais. Kut wuat gula keta kali nitu dia olon, wele mane. Kut bemut dia ngasang loce toko koen keta kali nitu dia olon, ces dia ngasang wae apa. Wae inung. Neka manga dia roton toko nitu olon, neka manga bentang apa. Bentang itu. Manuk bakok tae de ngasang de ema agu. Kudut titi tangkal lako de empo koe hi Kristo. Singir le. Manuk le itu ung keta koto rancek keta mu'un manga koto lengkan de salang. Asal tiga. Yo, Mak. Nia ni salang tara caun ngasang manuk bakok ho'o. Kudut denge de di ali tede kestep. Lawang kole meu ema tu'a, meu ende tu'a. Ai manga reweng gewek mu'u pujut ngasang. Papar Kristo lawang mamar Kristo. Nggitu kole empos hi Kristo. Ai kudut lako lage tacik de ngasang empos. Reweng gewek mu'u pujut kamping ite keta kali. Lalong bakok dia, lise ngasang anak dite, lempo dite. Kut titi tangkal Kristo, ce mai beo. Kut one mai ngasang manuk titi tangkal kali tae dise. Kut neka manga de watang caka nitu olo, neka manga ronggo do'ong. Neka manga menal cengkang ngasang lako diha. Kut one ngasang lako diha kali te'den ce mai beo nang Kupang de lau itu. Porot bolo keta de meu kut weang dite gerak, wancing dia nggaring, karong dia salang lakon ngasang empos hi Kristo. Nenggitu kole de cai lau Kupang itu kali. Meu keta dia ata sembeng agu jaga one tana data de keta kali. Kut one tana data keta kali lako de empos. Sanggen agu nuk agu tenang koen hia one nai koen itu. Kut podo ker meu bodo kali widang kat pintar one tana data itu. Ai kudut dolong molor de hia lako itu lage apa ni, lage tacik. Ngong one mai lako lage tacik koe diha de kali. Kut one mai ngasang one bangku kuliah kali hia. Kut buka dia matan, cengka dia nain. Kudut ngadak dia rangan, sintong dia tilun one tana apa. Tana data. Kut one mai titong agu toing dosen kali de nitun. Kut pukul one pucus de diha, one mai titong agu toing dosen kali na'a one nais. Kudut wali koe kamping ema dading tai de meu wa, molor ngasang lako diha one tana data itu, kut pasang panggal koe one galang. Hitu keta de tae dite ema agu ema tu'a hitu tae diha. Kut sembeng agu jaga de one tana data empos hi Kristo. Kut one mai ngasang one tana data kali empo dite. Kut bemut dia ngasang loce toko koen kali nitu de olon. Ces dia ngasang wain. Neka de manga rojong tokon hia nitu de olon, neka manga bentang tuju. Neka de manga curu burun hia nitu de olon, neka de manga likot sio. Kut one tana data kali empos koes ka sembeng agu jaga lia. Kut hia kali ga titong agu toing dosen kali de nitu non, kut pukul one pucus liha, na'a one nai. Lalong bakok de tes. Kut wuat wa'in lako diha Kristo ngger lau wa lau Kupang. Hitu keta meu ema tu'a, meu ende tu'a hitu, sangges meu wura, ceki Lukup sile mai kut sembeng agu jaga tana data empo. Hitu de ca salang one manuk bakok ho'o tae de ema agu ende. Ca reweng kole one manuk bakok ho'o. Tae ngasang ema do'on, ase kae do'on. Ende do'on, sili mai de Lukup. Lawang kole tae dise amang do'on. Ai boto lage tacik ngasang anak dami, empo dami tae dise. Manga kole ise ema tu'a do'on sili mai kut saksi ngasang lako de anak koe dise. Nggere lau wa Kupang. Tae dise kole ho'o de manuk lalong bakok kut tombo molorn lako de empo gami agu de anak gami tae dise. Petang lai meu ngasang wura agu ceki tu, meu ema itu, meu ende itu, ata lonto cama ranga agu Morin. Kut one ngasang lako de empos kali hia. Kristo hitu di tana data kali. Ngadak dia rangan, sinton dia tilun. Kut cai keta kali abu kali hia. Titong agu toing dosen keta kali kut pukul one pucu, na'a one nais. Neka manga de renda milep hia nitu olo, neka manga tungga de salang. Neka manga tadu mata nitu olo. Hitu meu ngasang ema tu'a hitu, meu ende tu'a hitu, ngasang kut sembeng agu jaga du one tana data apas. Empo koes. Ngong one mai reweng tae ngasang ema tu'a do'on, ase kae do'on kali sili mai. Sembeng agu jaga keta ikad one tana apa. Tana data. Kut apa cita-cita koen ngasang empo koes hitu ole kudut nganceng haeng ker kawe liha nitu dia. Kut neka de tungga ya nuk hia nitu olo. Ngadak ker rangan kali, sinton dia tilun, cengka dia matan. Hitu kole de ca reweng one manuk lalong bakok ho'o kut tombon ngasang manuk wuat wa'i lako de empos hia. Kristo. Ca reweng kole manuk bakok ho'o. Ai manga ranga kole ngasang amang do'on hia one mai beon. Nia ngasang manga ranga dise, kut cama-cama ngasang tegi kamping wura agu apa itu, agu ceki. Ngong to bo kamping meu ema lopo kali, nenggitu kole meu ema tu'a. Meu ende tu'a. Kudut meu keta de bolon ngasang meu ceki anak rona hitu kut weang keta gerak lite, wancing dia nggaring, karong dia salang lakon one tana data empo koes. Kut te'den ce mai beo le dan kali lako di Kristo neka de manga ronggo do'ong, neka manga watang caka one salang. Kut titi wa'in kali no main hia de dia camas, titi tangkal dia walis titi wa'in. Kut nang kole lau beo Kupang keta kali hia, neka manga ronggo do'ong nitu olo lako, neka watang cakan. Nang beo Kupang bela. Nenggitu kole de cai lau kali. Meu ceki anak rona keta kole de kut sembeng agu jaga one tana data mpokoes. Kudut one tana data kali ata ngoeng nuk agu tenang koe di Kristo kali kut cai olo keta ngasang cita-cita koe diha. Kudut hia keta kali dia olo nitu de. Ngadak dia rangan, sinto dia tilun, cengka dia matan, buka dia nain. Kudut sanggen taung titong agu toing de dosen kali kut pukul one pucus liha, na'a one nais. Kut tuat gula keta kali nitu dia olon, wele mane. Kut memut dia ngasang loce toko koen keta kali nitu dia olon, ces dia ngasang wae apa. Wae inung. Neka manga dia rojon toko nitu olo, neka manga bentang apa. Bentang itu. Manuk bakok tede ngasang dema ku. Kudut teti tangkan lako de empo koe di Kristo. Hitu de ca salang one manuk lalong bakok ho'o tae ngasang ceki anak apa hitu. Anak rona. Cerebeng kole one manuk bakok ho'o. Eme manga ketas de nipi da'at selama ho'o. Kudut manga ronggo do'ong watang cakan ngasang lako de empo koe, de anak koe dise. Ole toe de. Lalong bakok kole kat agu kandon. Salang kudut tiring kirang kas lako de anak bara wua tuka dise ho'o. Agu ai. Li lalong bakok kole te isi. Kut kat agu kando situ. Kudut one ngasang lako de anak bara wua tuka keta kali sise. Weang keta gerak kali. Wancing dia nggaring, karong dia salang. Kudut one mai ngoeng agu nuk kali ngasang anak dise. Ole cai olo keta ngasang cita-cita koe. Kudut podo-bodo keta kali bidang ata pintas nitu. Ngong one mai tenang kali kudut balik kamping mai laing tai. Kudut ba wa pangkat tu'ung agu gelar kali. Rebeng kamping meu wura agu ceki kole. Ole sembeng agu jaga one tana data. Nipi da'at kat kandos. Goling one tonis, golong one golos. Nipi di'a kapu agu nakas kole ngasang nipi apa. Nipi di'a lalong bakok kole tede magun dia. Ngong one mai anak koe dise kali one tana data. Ole mese nge te co'o bolek loke kali tu'ung. Baca tara. Hitu kole de cerebeng one manuk lalong bakok ho'o kandos nipi da'at, kapu agu nakas ngasang nipi apa. Nipi di'a. Nenggitu kole ite ngasang son bate toko, mbaru bate kaeng hitu, para be olo, dapur musi, wancang wa, bubung eta. Neka de manga lite babang laing ngasang wisi loce hitu, liup lupur lonto torok dise one mai beo ho'o. Ai kudut lako lage tacik de anak bara wua tuka. Ngong ite keta kali de. Reku kamping ite ngasang riang agu lami hitu. Neka de manga ngadak ranga dite, neka manga sinton tilu. Neka manga tiwa-tiwang dite darap tana kolang leso hitu. Kolang leso kali awo kati le sale kat laing. Neka cenggo one son toko, mbaru apa. Manuk bakok ngasang. Tombo kamping ite hitu. Kudut ite keta kali. Darap tana kolang leso. Tosak dondok data ngasang gabus. Lur suru sulet koles. Pois keta cuing ones keta kali tasang kede bagu bakar ban koe etan tu'a ata lontun mbaru ho'o, lami weki hitu pe'ang labang apa. Lami salang hitu ngasang. Manuk bakok ngong te tombo kamping ite son bate toko, mbaru bate apa. Bate kaeng. Hitu kole de ca salang one manuk lalong apa. Lalong bakok. Salang manga te akhir mungkin. E mana hitu gi de tae, hitu gi de tombo. Ngong tombo toe kop, ngong pa'u toe patun toe pinga lite sina, toe senget lite le. Mana mekan babu jang ro pepe tilong gopet ngasang manuk wuat wa'i te ho'o, wa'i te ho'o. Ngong manga kin ronggo do'ong lako di Kristo one tana data. Manga kin watang cakan nitu olon. Ngong toe cai le ngasang lako di apa. Lako di Kristo. Somba laing hitu. Ite hitu kaeng Ester, lawang meu wura ceki io lukup silman nggitu, kole ceki anak apa hitu, anak rona. Lai ca keta meu ngaji keta kamping jari hitu, keng kamping dedek kut weang keta gerak ngasang lako de empos one tana data. Kut teti tangkan kali empo koe Ester den cai mai beo le dan hitu nang Kupang de awo. Kut cai kali awo hia ngadak dia rangan, sinto dia tilun, cengka dia matan, buka dia nain one tana data. Kut one tana data kali hi de hia mu dia loce toko koen, ces ngasang wae inung. Kut weang keta gerak lite kat wancing dia nggaring, karong dia salang one mai lako de empos di Kristo one tana apa, tana data. Ngong hitu gi de tae, hitu gi de tombo. Ngong tombo ata kop kali pa'u ata patun pinga sina senget le. Manuk lai hitu ung keta kotoran cekel keta mun manuk kotor lengka dia salang. Mama lalong kok kaki. Tunduk kan, biar kusuruh ngaji, Bu. Langsung aja, dengan bapaknya aku saya tidak pernah angkat. Pas ki ngaji, Bu. Istilah cinggan, kok pernah usah sampai cinggan. Tengah jam 7. Suruh dia. Kasih putar nih.